Shvngbe svng pà mvrá. Dini taq nø Kristuò zìlv̀ngré wa we kàgò taq kèní dvshv̀nglv́m íe. Nøngmaq cúnshàì we mònggàn móngdàn shvrà vrv̀m taqø zìlv̀ngré rì vl we svng shvngbeí vsháshàí nø zìlv̀ngré rìò bv̀nlì døngjá rì gø mvreng waqmà rì vrv̀m vdùng taq gø, svngpv̀n dvcì mvdò vrv̀m vdùng taq gø, móngdàn bv̀nlì rì vrv̀m, shvngø̀mré vrv̀m vdùng rì taq gø vl we svng shá lúnshìe. Zìlv̀ngré nà tìgǿ taq bv̀nlì døngjá tiqpv̀n cè gø màvl nìnø, wegǿ nø pà tiqpv̀n gø kvtnv̄m mvshvla we cúnkona tiqlùng nvng vbúng we íe. Vlev́m mì we 2018 nøng October shvlá taq shvrabíng koqkv́m pè Francis taq kèní mònggàn móngdàn vrv̀m taq vl we shvrado gvbà rì nvng rūng nø zìlv̀ngré rì nvng cing we zvpùng gvbà wa bǿà lòng svng shá lúnshìe. Welòng zvpùng yv́ng shø̀n we taq zìlv̀ngré wa we nø bv̀nlì gvbà rì nvng svngpv̀n dvcì rì vhv́ng lúnlv́m dvng taq wa dv́ngò we dø tiqdvchá dvdvm rǿnòe. Mònggàn zìdvng nvng angmaqò lvpat taq wa mvyǿ rì lòng svng wa lúnò we nònggùn kùngà vl we vdè múng vdè rvgaq svng gø gv̄lshì lún rì íe wa nø zìlv̀ngré rì dvng nvng cing we lvjø̀m svng vsvng tiqgǿò lvpat taq zìlv̀ngré bvt nø vnvp vtv̄ng we lvpat í nø, welvpat taq døngman we tvrà rì taq cúnshì lúnlv́m nvng vdèò shvngø̀mré vdùng taq vdèò móngdàn mòngzø̀ng nø vhv́ng lúnlv́m bv̀nlì rì taq dvzaqshì lúnò we íni téwa kø̀mzøp nø vnvp we lvpat wa nø shø̀n lúnshìe. Zìlv̀ngré tìgǿ taq júl nònggùn vl nø vhv́ng lúnlv́m angdèò mvnggá rì vl nø dvzaqshì we taq vsvng rì nvng vdu vbúng dø vzø̀m vzvp nø dvløt gvzv̀m we angpv̀npv̀n taq kèní jùl nø shvlá wa bv̀nlì rvcv̄ngshì nø wa lúnlv́m vkyvknge. Wedø í we taq angdèò vjú dvpvt wa dvzaqshàì we mví nø vsvng shvngbeò vjú dvpvt gø dvzaqshì nø dvdvmshálv́m gvzà vkyvk we íe. Zìlv̀ngré lvpat nø gvray jejú taq kèní nònggùn vl nø angdèò vjú dvpvt wa dvzaqshì we mví nø vsvng shvngbe dvpvt vjú zi we bv̀nlì rì taq dvzaqshì rà we svng gø cingshá ràe. Zìlv̀ngré rì nvng cing we Vatican zvpùng taq shø̀n bǿà we zìlv̀ngré rì nvng cing we bv̀nchvt rì taq dènila zìlv̀ngré mème nø mvjv̀n gvcvt we móngdàn rì taq í nø tvp rvkul we vhǿmòe. Vsvng í shvnip we vhǿmòe. Nv̄m we vhǿmò nø vshuq wá dvzv́l we vhǿmòe. Mvshvla we mvdòrì poqòe. Mvyv̄mkéò we vhǿmòe. Mvjv̀n dvhø̀ taqø màdvrá dø shvnip we vhǿmòe. Dvng vrv̀m kèní shvnip we vhǿmò we svng nøtyùl we taq kèní Vatican shvradòrì zvpùng taq shá dvzv́l nø shø̀n bǿà we íe. Wa we mvtaq vdèò noqshì we tvrà rì dvng nvng cing nø vsvng í shvnit shvnvl nø shvt we vhǿmò rì gø gvzà vl we svng shá lúnshìe. Wedø í we dvshá mvhoq rì vdùng taq zìlv̀ngré rì mème mvgvm mvshvla we bv̀nlì rì vrū yapv̀n v́m aq nø lvpat cǿm we rì vsvk mvhøq we zìlv̀ngré rì tiqlvpat tùngrúng dvzv́l we rì gvzà vl lòng svng gø shá lúnshìe. Vsvk cv̀m we zìlv̀ngré svmaré rì taq gø cv̀mré shvmv́ngò we HIV AIDS yoga rì zíngkéò we svng gø yv́ngshìe. Vhv́ngá mì we dèni bvt taq zìlv̀ngré vdùng taq digital internet paqzíí ègømké bǿshà we dø tiqdvchá yalòng internet paqzí taq kèní mvshvla we tvrà rì svng vrv̄lshì lún ì nø zìlv̀ngré rì lvpat taq vjú vl we pazí rì svng cv̄nshàì nø lv́ngshálv́m gvzà vkyvk we íe wvng sórí nònggùn zì shv̀ngkà svng yayv́ng nvròe. Shvngbe svng oqà.